Castillo presenta. Ña si neshitili Inosuwa, yehkuchi mowa pantape. Inosuwa yolchiba, yehata mitsi tohtanilya, wantia tikneki tipush. Ña si neshitili Inosuwa, yehkihtowa gha mitsi neki, yehaya kihtowa ya, yehaya kawi mowa takitia tikita. Inosuwa neta gha kwili. Inosuwa kẹ Inosuwa ikni, yẹe nẹtaghẹ akwili, nẹgha Santo mi. Yẹe poshimon seti, nesi pare yolchipati. Yọ miska kaya wati. Ye keme chitin. Shikwi no taga. Shikwi no wewe. Shikwi ga ne. Shikwi ga iwe ka. Shikwi ga no taga. Ai ni neki. Shikwi ga iwe ka. Shikwi ga ne yolo. Ino siwa ye neki. Ne mitska kayawa. Ino siwa mitneki. Gasa mitska kayawa. Ken Paulo? Tikita, ten nimitsili. Ken niyolpaki ga nihan omem xonoka. Ihkon ya senti ne mochan, Aída. Ken tikmati ga nih nono, Teresa? Kewe. Ken kwa nikmati kanin tinemi Paulo. Te tiktemoki. Ay, nikmati, amo xineili tiwi tikchokiliki Paulo. Ken aya ihkon. Ga xikchokili tonte. Amela, ken yek te amo se ipa. Ken nan ihkon pa. Ne nikihtokatka aya nimitsitaya. Ne nimitsiliko san ken ga nechiwilihke kwalo. Aya, nion mitsili ga aya. Nene ne pocha. Wino ye tene. Neh nimitsihlia ka aya anmochokili. Yawa si totanexka ankihtoske ayi ihkon. Ka mitspalewika. Neh aya nikchiwati. Wan ken oya? Neh kena. Ay, nixtapolihto inon siwa. Tixte wel techiwili inon siwa siga kipia niga tomin? Ate. Siga Teresa kihtowa tiaske tiktemoti ga matepalewi. Tapolihto. Te wel techiwil matetitani se yeh matemikti, yeh atomin pia ken yeh. Amo ihkon xikihto, si ihkon kichi tikakiske Coacalco. Mota kipia pox teixmati. Nokwakwehkwesiga te se intaga nihtin ome tonoy. Gasi inon nimitsili. Te otiktehtemtinemi wan inon siwa te otikneki. Ken tia tiknekiti sekin pa siwa, Paulo. Nawi ihkon. Ompa xikita. Amo tikihto ga tinekahkayawa iga inon kan timotawiti ga kan timawiltia. Ay. Xineili nokta, te ten tikixtiti iga moesyo? Wan ga te mamitstoka yoni? Amehame. Niyan tatapowati moselti, Rosa. Noma, amo ximoyolmikti. Ate nikchi, noma. Ixa? Kena, nokta neilihke amo nikixti noesyo ka ompa kan nimomachtia. Wan yonenehtoka iga noselti ompa mania. Ihkon, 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 ken ga kihto Rosita, ne ihkon, ihkon nokta. Kihtowa inon tapahtilis ka ken makitaka ix yektia ono. No iga tapahtilis kineki mayaw. Iga te mitstahtanilia nokta on. Te kwalo xineili nokta. Yektia non. Niyolpaki ga niati campiña. Neh atikma. Neh nikihtowa matiaka ka inon tapahtilis tiaw nokta. Ay noma, ayeye ka inon. Nihon ninin amo kihto keman wel tiaw. Oh, noma, wel tiaske kwak panowa kakania. Tiaske san nokta, tiaske nokta. Chao. Yawa pan lunes. Lunes yawa pan yowalti. Neh anikneki makwa noyolo, nipresión yek. Kenaw. No, tehte san nemakaske. Wan ihkon niyew no san, noma. Niyolpaki, doña Refugio, xiktoka Rosita. Si teh tikneki, neh no nia. Neh nikihtowa xikihkwilo ika tehtia tiknekiti kan pan noilwi. Te ilwi! Nimitsilika, noma. Erga nokaxtol xiwi. Yo nikneilia ya okinechko tomin ga matiilwimatika. Ya motehtemo tomin. Xiwel mochi, noma. Ay, ken xikihto noma, ka matiilwimatika. Ay, amo nokta o. Keni? Ken ga amo noke? Mariano, kan tonoya? Mariano, yepe nimitstemtinemi, animitsasiaya. Iga Cutberto. Iga nemakake ninin ne tokwa asien. Nikihtowa axan ya kineki Mariano. Wan si teh tikneki manimitswaligiliya. Tikita nochi tokatiki Cutberto, nihan ne nitapohpo. Ay, xitapahpaktoya. Ne niyolpaki ga xitapahpaka. Ne xikpalewi mota, xikmaka, xikihchikwi, xikihchikwi. No, ne nikihto xiktemoka se tosiwamo ga nih matapahpaka. Chao, ayi tatapohto, teka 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 ompika. Nia ok kan no nimomachtia. Ix te timomachtiti seh, nopi? Ayan. No netahtanilihke ka mania. Anka kiya momachtiti Rubén Cáceres nocho. Neh nikihtowa se achi timomachti, acho se ximomachti nokta nochi. Ximomachti de tapahti, xiye tahlamiki. Ate wel ma nitahlamiki, nopa. Essa cama aqui. Keni, Teresa? Ansi teh tewaltin tinetemoko ipa tiwini nochan. Teh igual no tinewetskiliko. O teh ya tikihto mankitati ixken panok nokta ni ichan. Ixken ono yeh mayanmiktinemi. Teresa, ke wel kontia tikihtoti de ne. Ne ayi niwini mochan, ayi teh tinelia ga niman niwiki. Teh tikmati ke ne ayi nimitsixita ka ken teh tono nokni. Tiga niwan, ne nikmatisneki ken tono. Xi yek titono, teh tikneki. Ken ga tikita? Ken ga nih nono, nikneki cuentas nokta. Ankon xineili. Xineili nokta. Ken tono? Yekti. Ken kihto? Sa te ya yekti, wi yehyekti. Ken ga pan ga newewetskilihke. Ne nechi. Pox niwel. Wan nikihto yeh pan. Ya te yo nechili. Teresa, amo xikihto iga pox tiwel nowan. Neh nikmati ke pox kwalo yeh michiwilihkeh Aida wan Paulo. Nowan wel xineihli nowan. Ken? Teresa, neh sí ke mokni. Nokni. Ah, kena. Teh kwa neh manimitzihli wan xineihli iga ay nok. Wan iga teh tikihli motah iga ya ihkon tikneki iwan. Si iga ihkon, teh xikwi ohti iga teh ximomachti nokta. Niantzihli, inon teposnehnen xikahtewi. Cutberto, iga manimomachti pan. Neh nikchiwa, nia nikwepa miak tomin. Wan nikchi iga notah no amo matekipano pox san. Teh tineihlih iga tia titapahti, achi tikpalewi tokniwan. Oh, no neh nikia. Wan na tikmati, ompa ya onka iga san niktemi. Amo, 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 pox xikihto Marian. Teh xitekipano iga mamochi. Kenta? Neh kwal noyolo iga ihkon xineihli. Neh nimitznextia iga neh sí ke mokni. Si tikpia tomin o atikpia, neh inon anikitasneki, inon neh akmati. Nixan, teh ihkon tikihtowa, teh tikpia tomin. Ta xineihli. Teh tinemi wan se chokotzin yeh akipia tomin, yeh kenika. Ken tikita, nionki nonamiktitih París. Ken tikita iga Rubén pox nehneki, pox san nokta. Ay, oh Mayra. Neh nikita iga wan teh wan Rubén nochipa nokta amonoskeh. Mas san ihkon. Wel se nochipa kimati. Iga teh ihkon tikihtowa, teh tikmatilia. Ke tikmatilia iga yaya niknemi tokni. Ay, ya ke wel ihkon xikita, ihkon xikihto. Nimoyolmiktia. Aka, neh niati nochan. Chikawi. Mosta seh timotaskeh. Ihkon yawi. Ihkon iwan. Si tikmatia. Aida. Niyolpaki iga nin tinentinemi nokta. Teh ihkon pox titominpia. Keni? Keni? Ay, neh pox niyolkwal. Xikati iga se yawan nihli noPablito amowan kisaya. Oh, aya kisa ke neh nikmikia. Oh, nite aya tineihlia. Nayi inon. Iga ayi niktahtani. Nan iga tinetahtan. Nia nimitzihli iga ken. Si katka amo nikneki se taga yeh yolchipakti, yeh maneneki no. Neh nikihtowa nikpalewiaya ino kamo yeh yaw no. Neh aya nikita si kipia tomin o aya. Wan motah. Tikmati iga motah akineki. Atikma. Neh nikchiwa iga makineki no notah nochokotzin. Ajá, xikenta, ajá. Wan kwak mamitzihli motah iga aya. Xikihto notah iga titamis wan yeh. Neh nikihtowa katka notah aya ihkon neihlia. Si mitztahtaniliaya motah ya iwan tinemi, Aurora. Tikixmati. Si nikanem tikihlia yeh kanem timomachtia. Neh ihkon, koi, koi. Matiakan matikonitih toatoton. Teh tikihmatiti nochan nokta. Nochan pox alimpatzi, awel titatapos, aya wel matekaki. Taka. Nokniwan ke amonokeh, nikchia xionokan. Nimichan neh del Castillo o Fernando Castillo, se chokotzin yeh kitemiki pox maasi wehka. Neh nikyemati nikchi inin tanex, ken yeh neh tikita. Nimitztasohkamaka iga kitachiliah wan iga neh amonokeh se pox nimitztasohkamaka. Xikawikan iga neh achi mas xikitakan, xinepalewikan achi, xinetamoyawilikan nin notanex iga ihkon achi pox annepalewia. Xikawik iga Totah yeh ihkon, pues mamitzyolchikawakan. Tikita, nochipa tia tikchiwa yeh mitzihlia iga motah xikchi. Ay, atikma, nochipa nikmati te nikihlineki notah. Neh awel nikchi iga tapahtil ken yeh. Tikmati yeh pox wel tapalewia, yeh tapahtil ihkon, ihkon, ihkon. Nikmati iga teh tikyekawia kokoneh. Teh takoniskeh se xokoayo, se totonika? Tasohkamati. Neh nochipa nikihtowa timomachti MMS. Iga nimonamikti? Ihkon sí aya. Ken wan nikneki iga manimonamikti wan nikneki eyi nopiltzi. Achto nikneki manimomachti achto. Atikma, teh tikmati iga neh nikitasneki kokoneh. Yolistli yeh nokta ihkon. Teh pox tikpia tomin iga wel xikweliti. Aya, tikneki xitamachtiani sosol, teh titahtowa ken san notah. Yeh neihlia amo tehas iga xitamachtiani. Yeh neihlia amo tehas iga xah de tamachtiani, ompa xonoti semilwi wan kokoneh. Iga xikihli ihkon. Xikihli yeh tikneki, amo ximahmaw. Ken neh nikihli notzoyo. Si tikneki teh xah xiktemoti, xiktemo nokta. Ken oya. Ay, nokni, machi neh ken teh. Nochipa nimitzita kenin teh. Wan xikita neh. Aniwel, awel nikihtowa ya, pox nimahmaw. Aurora, teh tikihtowa ken ke atiwel? In xikita. Teh tikah ken tamachtianitzin. Wan tekate neyolo mihki netemoko. Akin okachi, ma? Ay, nopiltzin, ken tikwehkwesito. Ken tikpanoltih iga timota wan Aida? Yektenga. Yeh wel iga nikisa iwan. Neh miaka san. Casi mayolkwalo in Teresa. Ay, Teresa, ayi xikihto itoka. Bueno, ma, nimo keman nikelkawa, doxiw iwan ninentinemia, awel nikelkawa. Ay, honhon, nopiltzin, ompa iga tikah. Xikelkawa, teh seh la xitacha. Ipan inin tahli matikchokilikan yeh mi, yeh ihsato. Ay, nopiltzin, ama kwaloto moyolo. Si iga teh tikneki iga inon ken michiwilih non siwatzin, xiktemo se siwa wan xikitnexti, xikihli, oh xikita. Xiktemo se siwatzin yeh mas mosehti iga makwalo iyolo Teresa. Inon nokta nikchi iga wan Aida. Nikihtohkeh iga nisenentinemi. Ay, ompa ono. Bueno, iga Teresa kwalo iyolo iga kita Aida. Ajá. Kwalo te iyolo. Niyolpaki. Nan teh amo xikahtewa Aida nosiwamo. Atikma, noma. Yeh yolchipakti, mosehti, yeh ken tehamen. Aya takahkayawa. Teh tikmati ken kihtowa, se witzti kikixtia se witzti. Atikma, ompa tikitaskeh. Noma, tikchih nowipil. Tineihlih iga tiknekia aman. Mowipil aya nikchih noseltin. Neh nikpalewi. Ixa. Axta wipil ya nikchih. Ah, ya. Bueno, nikweli. Ay, ya. Inon notawchi. Tasohkamakan, omen. Wan nimitzihlia nokta iga miak yatikchiwa notzotzol. Ay, nomás ta xa manikaki notzotzol. Ta. Teresa, iga totah kihtowa iga aya tikpia tomin iga kwa mano. Aha. Neh nikneki xinechiwilikan ma jalen pan noilwi. Teh noxoxi yetato. Ay, ihkon. Ga noilwi amo nechko tomin. Aha. Yonikneli iga yokitehtemo tomin. Ay, amo niyolpaki. Niyolpaki ga xiktemi yeh teh tikneki. Ta niyolis ihkon no ta tikchi. Ma tikihitakan ken tikchi, nikan tikitakeh. Ta. Inga noxo, teh tikmati ga nowan ne. Wan ga wel tikihlia totah ma temaka tomin iga ma tiilwichiwakan. Ya, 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 noxo, teh tikihliti xinemaka tomin. Ayeh neh, siga neh nikihlia anemakas. Ay, nokni, xikihli teh, teh sí mitsihlia iga kena. Xa, xikihli teh, totah mitsihlia iga aya. Xa, kihli, kihli, kihli. Ay, xa, ompa tikitaskeh. Xa, pareh ti Monse. Ta neh nixitehka. Ta aman. Pos Monse. Ta nepanontin wits nin puxtsoltin ono. Yaw xitomati nin puxtsoltin. Aya, aya. Inin nakta neh yeh ihkin nikneki, noma. Ay, notaw, ke wil ihkin aya. Yaw tiko, ay, wilis ya wiki. Monse. Neheme nani tomin tamikeh, a se nah ixkichiwaskeh. NoPablito san kawanto. Ome ta neh xa kawanto san. Ke inan, a inan chita noteko. Inan ixkawanto san. Achi, nokni. Nin nosiwapiltsin semilwi ye kistoya, nokone. No yeh pues moyolmiktia ga inon notsoyo Pablito. Teh antikmati, notao. Teh tapahtolti. Ompa kan titekipanowa pues xa miakeh on. Esperanza, in ompa kan titekipano, in ompa ixkeni. Ompa kan titekipano wel tiktahtani se tapahtolti. Aha, nosiwapiltsin, ompa xiktahtani. Kihto se tapahtolti, wel kihto ma nia ma kitati motsoyo. Noma, ayeh sa ihkon ga san ma wiki se tapahtolti si aya mokimaka tomin. Ga no, sí, este un se ye tapahtolti. Esperanza wel kitahtani ompa. Esperanza nochipa ompa ka kwak kihlia. Wan kipoxkineki. ¿Verdad que notao? Teh xiktahtani. Ompa miakeh yeh kinekih ma mitspalewi. Noma, tiawa tikita Pablito, a xitatapo. Xikawikay, xikawikay, no. Inon mututul kan tikahsi. Ah, Teresita, nena. Ay, pues Monse ti. ¿Wan akan tiay? Tikela anga nimitstatapo, ne tamachtiani. No yeh mitsmakasneki tomin ga ximomachti. Ah, tamachtiani Arturo de la Borrachera. Ya niktemoti ina. Teh aya tiatini kani. Koy naman. Mitsihli ka. Ya, ya. Shikwiga ne, shikwiga iwe ka, shikwiga inotaga aini neki, shikwiga iwe ka, shikwiga ineviyolo, inosi waye tikneki, nemitskaka yawa, inosi wa mitneki. Gasa mitskaka yawa.